Экии, амыр-ла бе, бистиң хүндүлүг көрүкчүлеривис, хүндүлүг чонувус. Бис база бүдүн делегейде чоннар ышкаш, чурттар ышкаш, март айдан эгелээштиң бо мындыг берге үени чурттап эртип турар мындыг бис. Ам бистер культура, уран чүүл ажылдакчылары болганывыста, бистиң Культура яамызы-даа, удуртуп баштап турар даргаларывыс-даа биске база бажыңнарга анаа олурбас кылдыр, ажыл-херээвистиң утказы-ла ол болганда, чонувустуң сагыш-сеткилин көдүрүп, берге үеде ол бичии-даа болза чонга эки болур бе дээштиң частан тура дорт эфирлерни эрттирип, концерттерни кылып, тырттырып алган-даа шиилерни-даа дамчыдып турар мындыг бис. Ам мээң чугаалаксап турар чүүлүм: сөөлгү үеде сагыш-сеткилиңерни силерни чүү дүвүредип чоруур деп, дем чугаалаан ышкаш, Культура яамызының-даа, театрның-даа удуртур-баштаар даргаларывыс-даа, черле бо хире назында келгештиң чонга, ылаңгыя аныяк-өскенге кижиниң чугаалаптар чүүлү бар апаар мындыг чүве-дир. Чүге дизе опыт, дуржулга база, мынча чыл иштинде чурттап келгештиң элээн хөйнү көрүп каапкан боор. Кижиниң черле сагыш-сеткилин дүвүредир чүүлдер эңдерик. Ынчалза-даа мээң бөгүн чугаалаксап турар чүүлүм: эртен кижи даң бажында бажыңга оттуп келгештиң телевизорун ажыдар. Ындыг. Ам ол телевизорун ажыткаштың тыва дамчыдылганы бир дугаарында көөр мен. Черле ажы-төлүмге-даа, школада бичии бөлгүмде уругларымга-даа чугаалап турар мен. Кижи бир-ле дугаарында бодунуң өдээнде, аалында, чуртунда, бо республикада чүү болуп турарын билип турар ужурлуг. Ниити кижиниң анаа культуразы деп ынча бодаар мен. Ынчангаштың бир-ле дугаарында-ла телевидениеде көрүп турарымга, дамчыдылгаларда аныяк башкарыкчылар, дикторлар, журналистер, дыка аныяк чараш оолдар, кыстар, кеттинип алганы дыка чараш, боттарының даштыкы хевири-даа кончуг чараш, дамчыдылганы эрттирип турар, база дыка солун, дыка солун дамчыдылгаларны эрттирип турар. Кулакка анчыг кылдыр дыңналы бээр ындыг ийи-чаңгыс сөстерни ажыглап турары меңээ, ол чугаалап турар чүвем болза, тыва чугаа, тыва культура дугайында, тыва чугааның культуразының дугайында. Сөөлгү үеде черле тыва дылче кончуг кайда-даа кичээнгейин салып турар апарылаан. Мени дүвүредип чоруур чүүлдер бир дугаарында ол элээн хөй сөстерни черле ынчаар көңгүс хажыдыр чугаалап турар апарган. Чамдык мээң таныыр ындыг журналистеримге чугаалап-даа турар мен. Ана канчап мында-даа келгеш, биске анаа телефон долгапкаштың, арнын көрбес, таварышпас-даа бис, анаа телефон долгапкаштың, бо сөстү ынчаар чугаалап болур бе, кандыг-дыр деп бистен айтырып ап турар база, улуг апарган улустар. Чүге дизе бистер дыка хөй улуг артистер бе, театрның өгбелери, дем таваан салган улуг артистери-биле, ёзулуг шын тыва чугааны чугаалап чораан артистер-биле кады ажылдап чораан бис. Кара-кыс, Максим Мунзуктар дээш ам билир-ле болгай силер боттарыңар, Владимир Монгальби, Екатерина Кенденбиль, Хүргүлек Конгар, Виктор Көк-оолдуң-даа чугаазын, ёзулуг шын тыва чугааны дыңнап чораан бис, улуг чогаалчыларывыстың, Кызыл-Эник Кудажының-даа. Чоокка чедир ындыг эвес чүве, ам дыңнап турарга, кижи бүрүзү «кымның» деп сөстү безин «кымның» дээр апарган. «Чүнүң» дээрде база «чүнүң» дээштиң, «соц. четкилер» дээрде база «соц. четкилер» дээштиң, ынаар кадыг демдек, өк-биле адаар ындыг хөй ындыг чүүлдер киирип турар апарган. Ол ындыг бо кулакка дыңнаарга дыка-ла анчыг. Интервью ап турар ол журналистер, интервью ап турар кижиниң чугаазы орус чамдыызын холуптар ам ынчап барган. Ам ол холуп турар чугааны шаанда журналистерни, дем башкарыкчыларны көөрге, эдиптер боор чүве-ле болгай улустарга. Бир катап ийи чыл бурунгаар телевизорга көргеним: мындыг бичии уругдан, Артек чоруптар уругдан интервью ап турар. Айтырарга, ол бичии уруг тургаштың, мээң конкурстарга бир-ийи дугаар местолар ап турганым дээштиң, база мээң научная деятельность-биле заниматьсялап турганым дээштиң, мени мындыг дыка эки ынчаар чорудуп тур деп, шаңнал-биле чорудуп тур дээрге, ол журналист башкарыкчы ону этпес. Оон-даа хөй чугаалаар болза кандыг чүүлдер эңдерик чиңе ханам бооп турар. Ам ынчап кээрде, ийи дугаарда-даа эвес харын, чаңгыс ол-ла тема. Тыва дылывыс бир каш чыл болза, кандыг байдалга келир? Ол мени дыка дүвүредип турар чорду. Шынап-ла көрүп турарга, садиктерде, уруглар садтарында, школаларда уруглар колдуу кезии орус дылында чугаалажыр апарган. Ол ам бис ындыг күрүнеде чурттап турар бис, ийе, орус күрүнеде чурттап турар бис. Ооң иштинде бис бичии хензиг каш борбак тыва чон-на болгай бис. Ынчалза-даа ол бичии чон-даа дээрге улуг ханы төөгүлүг, кончуг улуг ук-ызыгуурлуг, каш-каш чыл иштинде туруп келген тыва чугаавыс ам бо мындыг байдалга келирге, хөй орус дылдыг чоннар бисти чайгаар-ла бодунуң дылынче киир тыртып аар. Ындыг болганда бичии уругларны черле, ана мен черле бо дөргүл-төрел, бо уруг-дарыгларымга-даа чугаалап туруп чоруур мен. Аныяк өскен мындыг боор чорду, колдуунда-ла көрүп чоруурга, уругларывыс дылы орустап үнүп келген дээр. Ол орустап үнүп келген дээрге ана анаа-ла уруг орустап бербес-ле болгай. Чамдык улустар мээң ол чугаамны анчыгзына-даа бээр, ынчалза-даа дөмей чугаалаан чүвени черле чугаалаар мен. Чүге дизе шынап-ла ам каш чыл, 20-30 чыл эртерге бистиң дылывыс канчап баарыл? Бөгүн омааш азы шопулак деп чараш тыва сөстү чидирип аар бис. Ложка дээр бис. Сакпың деп сөстү чидирип аар бис, кастрюля деп аар бис. Бөгүн сакпың чиде бээр. Даарта ложка, дем омааш чиде бээр. Оон бистиң тыва дылывыстан чүү артып каарыл? Ол мээң сагыжымга эң-не берге, мени эң-не дүвүредип чоруур айтырыгларның бирээзи ол. Үргүлчү черле бо Инстаграм, Контакты дээр бо чүүлдерге бижип-даа турар мен. Чамдык улустар анчыгзынып харыылай-даа бээр чорду. Аныяк өскенниң бо үениң байдалы база ынчап барган чүве-не. Уруг-дарыын, хөөкүйлерни, чаш чүвелерни, беш-алды айлыг чаа-ла олуруп турар чүвелерни ынаар боду чай чок апаар-ла чүве-не, харын, ынаар карак-каш коляскага олуртуп кааштың, телефон, планшеттер тутсуп каар. Хөөкүйлер, чаш чүвелер ону көрүп, алаагып ойнап орар. Ам ынчап кээрде оларның дылы орустап үнүп келбейн канчаар чүвел. Билип кээрде-ле, дуу харын Маша Медведь, дуу харын, ийе харын, дыка эки чараш мультиктер-дир. Уруг-дарыын черле кижи, авазы кижи хөрээнге чыпшыр тудуп алгаштың, тыва дылынга чараш тоолдар чок эвес, тоолдарны чугаалап берип, чараш, кандыг-даа чай чок болза. Шаанда бистиң ада-иелеривистиң ынчаар өстүрүп кааны, хойнунга кужактап алгаштың, дуу ол бир холу-биле мындыг, дуу ол чүзүн кылбышаан, ааржызын ууштавышаан, дуу ол сүдүн тыртпышаан дээн ышкаш. Ам көрүп чоруурга, дыка-ла хөй аныяктар шынап-ла ындыг боор чорду, хөөкүйлерни ынаар карак-каштың телефон, планшеттерин тутсуп каар. Олар ынаар ынчап-ла оон көөрге-ле чугаазы орустап үнүп кээр. Ада-иелери хамаанчок улуг кырган-авалары безин чаш хензиг чүвелеринче көрүп алган, орустажып чугаалажыр боор-дур. Ийе, дыка хөй эртемденнер-даа, институттар, школалар ол дугайында дыка хөй айтырыгларны көдүрүп турар. Ам херек кырында чогум база көөр болза, оларның, ана шынын чугаалаар мен, дыка хөйүвүстүң ажы-төлүвүс боттарывыстың дылывысты билбес боор. Ийе, мээң уругларым чаш турда база уруглар садтарынга өзүп келген ындыг боор чүве. Ажылывыс база мындыг үргүлчү командировкалап чоруур, гастрольдаар болгаштың. Уруглар дылга дыка дүрген өөренир боор. Ам чижек кылдыр мээң улуг оглум ынчан чаңгыс дугур сөс билбес турган. 3 харлыында, бир дугаарында уруглар садынче чорудуп кааштың, бир неделя болгаштың чедип кээримге, ана орус дыл кырында арыг чугаалап, арыг тоолду чугаалап олурган. Ана ол уруглар дылга ындыг өөреничел боор. Школаларда көөрге, колдуу дем тыва класстар чок суг школалар бар. 16 дугаар школада тыва дыл шуут чок суг класстар бар. Чамдык ада-иеден дыңнаарга, тыва дыл дыка берге чүве-дир өөренири, ынчангаштың тыва дылды өөренмес кылдыр ынчаар кылып алдывыс деп ынчаар чугаалаар. Канчап кижи бодунуң тыва дылын, төрээн дылын, авазының, ада-иезиниң, муң-муң чылдарда өгбелеривистиң сиңирип каан дылын канчап кижи берге дижир боор даан? Ол берге эвес, ол ана эң-не белени харын деп бодаар, ынчаар бодаар чордум. Дыка хөй улустар ам бо чүүлдерге, мээң бо чугаалаан чүүлүмге чөпшээрешпес, билир мен. Ында-мында ам бижигилей кээр. Ынчалза-даа мен дыка хөй, элээн хөй аныяктар база дыка эки кылдыр ынчаар бижип турар боор чорду. Мен уруг-дарыымны дылын билир кылдыр өөредир дээш кызып чоруур мен деп. Хөй чоннуң дылы чайгаар-ла тыртып алгаштың, ооң агымы-биле чайгаар чоруй баар бис. Ол американ күдээвис Шон безин чугаалап турар. Миллион-миллион, 100 хире миллион ындыг орус дылдыг кижилерниң аразынга чаңгыс 200 муң борбак тывалар дылыңарны арттырып аары, ол дээрге шуут ана боттарыңардан хамааржыр деп чугаалап турар, дыка шын. Дылы бар боорга-ла, чон бар боор. Тыва культуразы, тыва идик-хевин кедери. Хайыраан кончуг улуг чогаалчыларывыс Виктор Көк-оолдуң, Кызыл-Эник Кудажының, Степан Сарыг-оолдуң, бо амгы-даа чогаалчылар Николай Кууларның, Эдуард Мижиттиң эмин эрттир чараш чогаалдары. Ана бо кижиге болза ана бо ханы-биле дөмей, ана дем агаар-биле дөмей херек. Ону номчааш, кижи ана сагыш-сеткили шынап-даа көдүрлүп, сагыш-сеткили херек апарган үеде кижи биче ыглаптар, амырап каттырыптар, карааның чажын төгүлдүрүптер. Ындыг кончуг хайыраан чогаалдарывысты ам дыка хөй аныяк өскен, дыка хөй школачылар билбес. Ол эмин эрттир харааданчыг, дыка улуг чидириг-дир деп ынчаар санаар чордум. Ынчангаштың мээң дилээм, кыйгырыым-даа боор: тыва дылывысты камнаалыңар, ажы-төлүвүске, салгалдарывыска тыва дылывысты аргалыг болза бо-ла хевээр арттырып бээрин кызаалыңар.